Embazên merhaba. Ma êro amey Çermik. Ma îta video keşkê. Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün Çermik'ten herkese selamlar. Şu an çarşıya yeni geldik, yeni yetiştik. Çekimlerimize başlıyoruz. Takipte kalın. Hasan abi bana eşlik edecek yanımda. Her zamanki gibi. Çermik'te tarihi yerleri bir göstereceğiz inşallah. Adam kaza yaptı, valla şöyle şey yaptı. Bir şey olmamış herhalde. Tarihe diyor, bir tane abi konuştu adına. Bunu bu musnabı. Sero 1906 tuire. Abi, newka virazenê tiya. He. Tiya tarîxê sero. Yanî zaf verîn o, he? Ha, abi, zaf verîn o. Siyanê jê pêro, yanî çi wa, weş wa siyanê. Enka sî, Zazakî tay von kerey, tay von sî. Şima von sî. Sî jî vanê abi, kerey jî vanê yanî mesela. May van sî abi. E, zaf in. Newka weş virazenê, va ma virazemişte. Ne gelen ha? Selamun aleyküm xalo, ti senîn? Sağ ol, eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın? Allah razî bo abi. Ma çekin. Hola, çok şükür, bo karındo. Çok şükür. Îta roja senî vêreno? Zon ma senî şin, zon ma. Zon ma qeçe xeber donî? He? Sey vernîyo ney? E, extîyar qisey kenê? Extîyar qisey kenî, genc pêro Tirkî nêka qisey. Nameyê to çina xalo? Muhammed Remzî. Ne, ma keyfweş bî, weş war. Eyvallah. Çi wa, kiva mi zey nêkuriya? Radyo, weş kurmuştu. Ma çekim deyince gaş ya, gene sessiz de. Değil mi? Ha, kardeş ama. He. Vay be. Êta alışveriş merkezi est. Selam. Selamun aleyküm xalo, şima senîn? Merhaba. Ez şima extîyaro vîneno. Ez keyfweş beno. Ma semê zon zazakî ser ma wina qisey kên, ma va miletê ma se kena, roja senî ra vêreno, ay semer ra ma. Şükür Allah'a. E. Namê to çina xalo? He? Cimaç, mon ser. Zon zazakî ta qeçek xeber donê, se kenê? Zaza çemu bu. He. Yanî keyomîyo de zon xal kenê ne? Enka en koyê Gelincixî îta est ya. Ma mesela ay nêzon. Ti eşkin ma ra qal bik. Rivayet, rivayet senî beno? Ayo köprü uca est. Ay köprü binê verîn o, tarîxî herhalde. Şimdi tenê zor. Ay ma şin uca, ma şin müze. Arê şima roja senîn o? Allah Allah. Sıkıntı çin a? E, tamam. Ha? Olay ez çira, ez hênî ra yo, yî pîro ra yo. Ez Üniversite Munzur de zon zazakî ez waneno. Edebîyat zazakî, mi va wa zon ma vîn nêbo, ma bimus. Enka şima extîyar, şima siba di sibay mirên şin. Yanî Allah emir derg bi şima, şima siba di sibay şin, ma va en zon ma wayirtî en zon bikî, wa vîn nêbo. Yanî, yanî. Qeçek şima pêr zazakî qisey kên, nê? E, enka en tan çarşî ra ez ome, ton genc mi dî, va şima zazakî zon, ey nêzono, kamera ra şermayê, çîna, va ma nêzon. Memleketê ma zaza. Ma vaj Tirkî yerlî estê, ê nêzan. Ha, îta Tirkî yerlî zî estê? Bo ma nêzon, ay zon. Çermûg miyan de. Ez ma vajî. Ay mi Çinguşi zonayî. Mi hê Çinguşi zonayî. Çêbeno mendo, derî çêbeno mendo. E. Ay pêr bî zazay. Enka ay toyun va, toyun bî zazay va, ay va mesela îta tirkî kirdasî va mîn zazay men men va ay bîn zaza. Mi vala heta enka hîn ma kerdin kirdasî, ma kerdin tirkî. Va binê. Yo, şan hebiz wa yine. Zaza bu yanî. Şan hebiz wa zaza bişinê be. Ez şima ra xatir biwazo ya. Emrêkê şima est? Elûn şima dest a. Ve şima ewlên xatir bi şima. Rehmet. Allah razî bo. Arkadaşlar, Çermik Çarşısı'ndayız şu anda. Burada da Medrese Camisi var. Bir Medrese Camisi'ne gidelim Hasan abi. Bakalım nasıl bir camiymiş, ben merak ettim. Şimdi bunların kısa olmasının sebebi arkadaşlar, özellikle biliyorsunuz padişah bile camiye geldiğinde bu küçük kapılardan geçmek zorunda. Çünkü ilim padişahtan da üstündür. Şöyle göstereyim size. Medrese Camii çok şirin, tatlı bir cami. Ben çok beğendim burayı şimdi. Ses yalıtımı falan var. Mesela burada konuşunca, baksanıza ne güzel. İşte Kur'an alıp, işte güneş karşıdan vuruyor. Burada minberimiz var. Allahu Ekber. Ses güzel yankılanıyor. Burası da hocanın minberi. Genel itibariyle eski bir yapı olmasına rağmen çok iyi durumda. Bunu söyleyebilirim. Bu cami miladi 1700'lü yıllarda yapılmış. Çetecizade Abdullah Paşa valiymiş bu adam. Burayı medrese olarak yapıyor. Zaten biraz önce de içeriyi gezdik. İçeriyi gezdiğimizde aslında zaten o oda oda, bölme bölme olmasının sebebi buymuş. Daha sonralarda şey olarak da bir süre halk pazarı olarak da içerisi kullanılıyor uzun olduğu için. Cami yapılıyor. Şu andaki haliyle cami yapılıyor. Yani normalde burası medrese. Bölüm bölüm olmasının sebebi de oymuş. İsminden de anlaşıldığı gibi medreseden camiye dönüştüğü için Medrese Camii olarak geçiyor. Qiznawî ma vanê. Nê Qiznaw. Qiznawî, e. Bazim nê işte darê ci benê, normalde aşı piro deyse benê fistiqî. Allah Allah. E, Antep fıstığı var ya. He. Nê aşı danê nînar û benê fistiqî. Çi faydeyî est mesela qehwe bîno ra? Nefes, nefes abiyeno. Tirkî nameyê ci çi yo? Menengiç kahvesi. Ama qiznawî, e. Tirkî vanê. Engur va zaf a îta de. Engur mesela dewa ma, ez Bîrijan, dewda ma şaraplix engur bicena. Allah Allah. Eskîca Abderî. Abderî, o çuvaldır. Qisqe ma vanê. Qisqe. No qisqe o, no ney ra beno piyaz. No zî kişta Zazayan o. Allah Allah. Zazayê ma tiye vatin dilimlî virazenê. E. Nê örgü û lewaş ya. No örgü lewaş ya zî kirdasî. Selamun aleyküm abi. Kaç dil biliyorsunuz? Kaç dil biliyorsunuz? He. İki dil. Hangileri? Türkçe ile Zazaca. Zazaca. Şima durum Zazakî senîn îta Çermug de? Olay bol yanî. Qeçek, qeçek Zazakî qisey kenê? Kenê, he. Malum estî, he, Semet, zon Zazakî. Estî, he. Kaç dil biliyorsunuz? Zaza. Siz normal Zazaca biliyor musunuz, bilmiyor musunuz ya da Çermik'te neler meşhur, onları sormak için gelmişiz. Biliyoruz da fazla değil. He. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ben sekiz. Sekiz. Sen? 11. Peki seçmeli Zaza derslerinde seçmeli dersleri falan? Geçen sene vardı, bu sene yokluktan dolayı kaldırdılar. Kaldırdılar mı? 8. sınıf bile geçti, hazırlıyor ya, seçmeli dersleri kaldırdılar. Ama geçen sene vardı. Evet. Geçen sene vardı. Peki şey yaptığınızda mesela sınıf arkadaşlarınız seçiyor mu? Çünkü bu dil yok olmak üzere olan bir dil. Peki yani ortaokullarda seçmeli ders olarak... Şu anda Zazaca var. Şu anda yedilerde var, tekrar yine var. Ha, yedilerde tek var. Zaza Der, bu bizim Zaza Derneği'nin şapkası. Üstüne Zaza yazıyor. Sana da bir tane verelim. Balon var, kardeşleriniz falan varsa balon da verelim size. Var abi. Ma weş, xatir bi şima. Hadi weş be. Olur. Hadi weş be. Selam. Merhaba. Merhaba, ehlen ve sehlen. Senîn, hol înşallah? Zewna, şima zewni. Ma zî bokarın înşallah. Bokarın. Darya. Ene no nomeyên Zazakî ma rê muhîm, ma semê Zazakî omê. Ez Unîversîteyê Munzur de zon Zazakî ser mekteb oneno. Ay ra mi rê zon ma zaf muhîm o. Ez zon ma ra zaf hes keno. Vana Allahu Teala Zaza dawsa o vinî nêbeno meter. Zazakî nomeyî? Zazakî torzîn. Torzîn ma von, nê? Torzîn. Tamam, ma zî von torzî. Ay ra mi va perso. Ena Îleri vanê ora qaluç. Zazaca vanê qaluç. Qaluç. He, ben mi nêen nêzanayê. Ben ma tera yew qal musay enka. A, bo îta çi estî? Qaqa ma zî estî ya. Embazên, en qaq ma tira von, zafên. Taşkent tat? Deleme. He? Zazaca deleme. Deleme. He, ma hêt hênî ser, Bingol ser ma von qaq. Qaq. Ê. Ma vanê deleme. Deleme. Tirkî vanê Taşkent tat? Tirkî vanê topaç. E, Tirkî van topaç. Türkçe ismi topaç, Zazaca ismi deleme ile kak. İki ismi var bunun. Ena dare sey ay dareyo bînon nîya. Yo kişt çi est? Enis. Baltelî ya. Enis tuj nê serê? E, bu iniz wirdiz tijî. Inka ay darek verin bî, tu dî darek in pîr bî, ciwon ke. Ma zaf kenî. Ay darek, çîk darekên verin bî, pey ey tê don piro. Barî bibse pey ey tê don piro. He, ay şenik î vona, he. Away di fek wa. He. En. Tamam, teşî. He? Zazaca vanê rişta. Rişta. Zazaca rişta wa. He. Enis tetik o, tetik helîr. O qandî pestîr û pestîr wa. E, tamam. Zazakî ma tira von helîr, şima von se? Ay. Mele. Mele. Pestîr mele. He. Tamam, ay mala ne, ne? Ay üzümden hani unu karıştırıyorsun ya. Evet, bulamaç. Bulamaç. Şima Zazakî nomeyî von se? Pilor. Pilol. He, pilor. Vo, vo. Ma çî xo vîneno na. Ya ma heme çî zanê, ma hem Zaza ya. Ma heme zon zanê. Şima heme zon zan. Şima xo ra von Zaza ya von Kirdasî? Hem Zaza, hem kuru ma kî Zaza ya. He. Xera, hele vuna to dest de, misade to ra wazena. Emanê Allay, weş mîya xo. Allay gurey to raşt biyar. Homa gurey to raşt biyaro. Axtîyaro dî, ma va ma binê Zazakî ser qisey bik. Koyî ta Gelincik Dağı esto, o meseleyê çina, mesela girdon xura. Allah Allah. Tam ma tepişt. Hacı merhaba. Ez hendê ey nêzana. E. Kes nêzano, gunî vanê, vanê wexto veyve biyo. E. Veyve biyo, o amê hundaxê ci xo kardo pîs. Pey nana bestardo o qeçek. He, pey non esterdo. He, bestardo o. Allah tarafından bir sayı. Pür bir. Ha. Winî vanê, ya bîyo, winî bîyo, winî bîyo. Dewê şima he? Ha, dewê la, nara enka pêr von von işte şelale şurada var, nêzano peri bacaları burada var. Ma ne enka pêrî te Çermik de zî estî. Aynen. Ez Hênî ra yo, Pîro ra, ez Unîversîteyê Munzur de zon Zazakî ser ez mekteb oneno. Emi kalik mi Şêx Seîd têdir erzîyaw ela. Salih Begê Hênî, o bir de Şêx Ademê Hênî kalik mi na. Ombaz Şêx Seîd o. Eniz da pî eraqîyay. Îta çendik Zaza estê min Çermug de? Dörtte üçü Zaza. Dörtte üçü Zaza, yani %70-80. %75. He? 50 bin nüfusu var, 35 bini mesela Zaza'dır abi. Evet. Büyük bir oran, yani %70'e falan tekabül ediyor. Xatir ve şima? Evet. Aleyküm selam. Weş war bin. Ma keyf weş bi. Eyvallah. Embazên, ma omeyî îta Çermik, îta lay Çermik. Selamun aleyküm. Bela, warî mekro wa. Şima senî xalê? Tu weş bî. Allah razî bo. Ti se kenî? Welay ma omê, ma va ma binê Çermik bişinasnayîş. Wa miletê ma Çermik vîno. Neke. Zazakî ser a ma binê qal kên. Şima zon ma zonî. Ma Dimlî, ma zanî ya. Zaza mîkrofon, ma erzên uca. Xatirê şima. Eyvallah. Embazên, îta Çermik o. Ma omê îta lay mêso est, yani Tirkî tira von Sinek Çayı. Beynê koyot biz estî. Yani koyot şima vînên belkî. Uca biz estê, sêr çiyo de. Ondan ra kewnenê ta, uuu, ke xerefên. O hendik weş şina. Wextonê ki ta yona köprü bîyo herhalde, badî ra girot xerepna. Şima vînê. O ta qarşî de qum vejenî. Ez bino şima enka. Yalnız ta manzarayê mi zaf begem ke, ez zaf keyfweş biyo. Bu mesela îta en ombaz wa pey motor ha qum vejenî. Ez aynı zivina o.